Diskite zordi, se leta an term letan. Savedir dan letan, listwar limanite, ki rol leta. E seki nou pou trouve kan nou get sa, se manier ki dimoun konsevwar leta, li intimman lie ek manier ki dimoun konsevwar seki zot apel natir imin, manier zot konsider bann imanite. E an gro, ena de fason diferan pou anfet konsevwar leta. De fason prinsipal, ek lerla ena bann fason ant. Enn fason li trouve ki, kouma dir, si pena leta, lerla deswit nou tou pou tom dan barbari, nou pou koumans vinn bestial, nou tou pou antretouy nou. E tou dimoun ki ena sa lide la, zot krwar leta la pou gouvern nou, pou ki nou pena sa bann tandans pou fer ditor nou kamarad. E nou kapav dir ziska fek la, ziska 100 an de sela, ek mem nou kapav dir ziska bann lane, koumansman bann lane 70, savedir, mwins ki 50 an de sela, tou dimoun ti krwar, mazorite dimoun lor boul later ti krwar ki imin li enn kreatir bien nouvo lor sirfas later, ek so, toutlong so listwar, zot ti krwar li apepre ant, zot ti krwar li 3000, lerla, 100 an de sela, trouv li bizin enpe pli long, ek zot inn azout li enpe dousman, dousman, parski zot inn bizin lit kont bann interpretasion plito biblik dan Loksidan, en. Alor, ti ena enn timetable, nou kapav dir retroaktif pou imin ki ti erone, ki aster la dimoun par sians inn kone demode ek pa bon ditou. Alor, dan sa sesion la, parski nou pe sey konpran natir imin, nou bizin konpran imin osi. Savedir, pou koz lor leta, nou oblize pou nou deal ek bann fos konsepsion leta, mo'nn donn so enn fos konsepsion la. Nou, pou deal ar sa, nou bizin get toutlong listwar. E nou pou trouve ki limanite, aster la, nou pe dir Homo sapiens, savedir nou species. Savedir kapav, on dire tou, species vedir tou bann kreatir ki kan zot krwaze, zot pou gagn enn piti, li kapav reprodwir. Kouma tou bann souval, zot enn species, zot kapav reprodwir avek enn bourik, me lerla gagn enn mile, enn mile li pa kapav reprodwir. Savedir parski lerla to kone li de species, apepre, en. Grosso modo, li koumsa. Alor, 500 000 banane. Mazinn twa, ziska fek la, dimoun ti krwar imin ena 3000 banane. Aster la, nou pe kone li otour 500 000 banane. E kan nou pe dir sa, li kapav pli vie, li pa kapav pli zenn. Dan sa 500 000 banane, 160 000 banane, 160 000, pa 3000 kouma nou ti krwar, me 160 000 banane, nou ti seki apel Homo sapiens sapiens, nou subspecies. Kouma dir, savedir idantik ek nou, nou natir imin ti fini regle apartir 160 000 banane de sela. E dan sa 170 000 banane, seki, kan nou get sa listwar la, seki nou trouve, se sirvi nou species, li ti posib dan laplipar sa lepok la, sa 150 000 banane, omwin, kapav ziska 500 000, li akoz nou enn kreatir kolektif. Sa ki'nn permet nou sirviv, e ti ena boukou lezot ominid, savedir dan seki apel genus hominid, savedir enn seri zafer ki ti inpe kouma lom, kouma dir, tou inn disparet dan evolision. Tou inn disparet dan evolision. E zot bizin kone ki 99% species lor boul later ki'nn deza existe, inn extinct kouma done. 99% ki'nn deza existe, inn extinct. Savedir, kan, ou kone dimoun dir, eski nou desandan depi zako, tousala. Savedir, pa'nn tro konpran. Laplipar bann brans pa'nn vinn ziska aster la. Bann zako Moris, zot enn brans, zot egal ar nou, zot. Zot, nou pa'nn desann depi zot, ni nou depi zot, ni nanye. Zot, nou toulede, nou desann depi enn lot. E kan ou al pli lwin, ena enn anset petet an komin ant nou ek souval. To kone, anfet, ena, mo kapav fer zot gagn bann posib, seki zot apel tras imin, depi bann premie selil. Parski nou tou sort enn sel selil imin. Me pa imin, donk, vivan. Tou kreatir lor boul later, bann siantis inn etone kan fer bann etid genomik dan dernie 15 an. Lerla inn kone ki li mem, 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 mem. Li pena de plas kot lavi inn koumanse dan boul later. Li enn sel. Nou tou li enn sel. Me tou sa bann letid bien resan, e nou reste ek enn bann tez bonbastik ek ridikil lor bann zafer Leta, akoz nou ena enn lide erone lor ki ete enn imin. Savedir, imin, nou krwar li for posib linn sirviv akoz li ena sa pouvwar lingwistik, parski nou langaz permet nou reflesi an group. Nou kapav planifie pou demin, mo kapav donn enn parol ki mo'nn fer kiksoz ek li vre. Tandis ki enn lot kreatir, li pa kapav donn enn parol. Alor, relasion ant bann lezot kreatir, li pa kapav fer bann plan konplike kouma nou, nou kapav. Ek nou, nou fer sa atraver nou kapasite lingwistik. Alor, sa li, si nou koumsa, lerla, si nou bann kreatir dous ek nou prefer kolektivite, nou pa pou tom dan barbari kan pena enn Leta. Li pa otomatik. Ek seki sa listwar la montre, se li zis dan dernie 5000 banane ki dan plizier plas lor boul later, pa mazorite plas, isi laba, dan dernie 5000, o pli maximum 11000 enn-enn plas, kot nou ena koumansman enn kalite viv pou nou species, enn kalite viv ki inn nesesit enn Leta. Savedir, nou species inn existe 500000 banane. Nou subspecies, Homo sapiens sapiens, premie la apel Homo sapiens, nou subspecies, 160000 banane. Leta, anfin, enn-de isi laba pe pran nesans, pe emerze 5000 banane de sela selman. Ek sa Leta zordi ki tou dimoun zistifie lexistans Leta, dimoun koumans zistifie li avan li existe, me nou kapav dir li vinn o pouvwar dan enn-de plas dan Lerop apartir 250 banane de sela. Selman 250. E sa Leta ki nou pe zistifie li akoz dimoun pe trouv ki dan sa dernie 5000 banane, seki inn arive, li kiksoz bien spesifik. Seki inn arive, se finn ena enn revolision agrikol. Dan dernie 5000 ane, enn revolision agrikol. Savedir plantasion, lelvaz sirtou. E kan, savedir nou vinn sedanter, nou pa ase bouz dan bann gran latroupman kouma avan, nou vinn sedanter, nou reste, nou plante, swegn zanimo. E lerla, pou fer sa, ou oblize ena enn stok. An angle, par exanp, stok vedir enn troupo zanimo. Konbien stok ou ena, kikenn kapav dir 2500 latet, ti pake. Ou bizin ena enn stok. Me kan ou gagn enn stok, li paret ki li ena enn tandans pou enn ti minorite dimoun kontrol sa stok. Si ou pa kontrol stok, ena boukou sans ki lera pou dilapid li, li pou pouri, sipa dimoun pa pou ena semans pou plante lot lane, lerla sa stok la pou disparet. E dan sertenn sosiete, zot detrir zot stok par expre, pou ki li pa fer lager. Kapav pandan 100000 banane ti ena sa sistem. Si ou koumans gagn enn stok, detrir li, li fer lager. Me lerla, manier li existe, si li pa pou fer lager, se enn ti group dimoun kontrol stok. Pou kontrol stok, zot bizin met gardien. Pou zot kapav nouri enn bann dimoun kouma enn gardien, zot bizin pran kas ar lezot dimoun ki pe fer sa stok la. Alor, nou koumans gagn natir Leta, premie zafer li fer, se li gard stok la sou kontrol enn ti minorite dimoun. Sa premie karakteristik, kouma dir, so laspe Leta. Deziem, se li pran tax ar dimoun. Normalman, kan ou pran kiksoz ar dimoun, dimoun pou dir, me, e, pou li sa, li kokin sa. Me kan Leta pran, li met lame dan pos tou dimoun ar TVA. E sa, li pa vol sa, tax. Alor, pe gagn enn lide, Leta, li, pou ki li existe, pou ki sa sosiete kontigne ena stok, ena bann zafer ase nefast ki'nn arive. Minorite dimoun pran kontrol stok. Pou gardien stok, zot pran tax, zot pey enn bann gardien. Ek lerla, dan enn ti moman, zot osi trouve lezot, enn lot bann laba, pe met lizie lor nou stok, bann zafer kan zot stok inn gagn beze ar lera. Lerla zot bizin pey lapolis ek larme, sann kout la. Lerla zot pran plis tax. Lerla zot ena lot bann, pa zis gardien ek kolekter tax ki zot bizin nouri, zot bizin nouri larme. Ek sa se Leta. Bann dimoun ki nouri enn bann dimoun ki gardien ti pouvwar, enn ti group o pouvwar, bann dimoun ki pran tax, e bann dimoun ki zot osi organiz enn larme, zot pou dir ou pou protez ou, me souvan li pou domine ou. Parski li pe gard sa stok la, li ena nesesite pou domine ou. Sa ti group la. Sa apepre kouma Leta devlope dan dernie zis 5000 banane. Lerla tou nou tez lor ki ete Leta, li baze lor enn tez lor limanite, baze lor sa dernie 5000 banane, o pli maksimal. Normalman, li baze lor dernie 600 banane. Lozik dimoun, kan zot pou dir ki ete natir imin, sa lozik la, li sort dan analiz seki fek pase. Pa nou, me selman zot apel li natir imin. Me si li natir imin, li bizin omwin 160000 banane. Li bizin kone ki manier imin ti viv lerla. Petet nou pou aprann nou bon kote par sa. Ek so maximum li, pou lemoman, li otour 500000 banane. E pou ilistre sa, mo amenn natirelman enn bout rafia. Sa se letan, lerla li kapav res dan nou latet. Kapav pas sa. Sa se letan depi Homo sapiens, depi nou species exist. Dizon li sa longer la. Li fer letour? Li ankor, Ale, ale ankor. Ale, nou gagn enn lide, sa se lexistans limanite, so longer letan. Sa, depi ki enn Leta posibleman koumans existe, li koumsa 5000 banane, sa bout la depi sa mark nwar la. Sa, Leta ki nou kone aster la, tou bann tez bien savan lor ki ete natir imin, to trouv sa ti bout ki mo'nn fer vinn nwar la? Sa se sistem kapitalis o pouvwar 250 banane. Sa li 5000. Lerla ziska kisannla ena ne par la? Mo krwar li ant Laval ek Patri ena ne? Wi, wi. Ale, dan sa ne la, sannla pa sipoze la. Sa fos ne. Sa ne la, se 160000 banane. Wi. Lerla, si nou fer letour, nou ariv ziska sa 500000 banane. Ok? Alor, nou gagn enn lide ki, kan nou pe koz sa natir imin ki dan lepok kot ena inegalite sosial, ki li, pou li al lor letan, li bizin ena enn Leta dominer, li, nou pe zistifie li zis lor sa bout la. Ek Leta, li pena gran lezot zistifikasion apar sa zafer natir imin. Par exanp, Alan Greenspan, li ti sef Labank Damerik, Labank Santral, kan ti ena sa bann kriz fek la 2008. Lerla kan bann la dimann li lor BBC, li'nn vinn ase famous, zot kav Google li. Me kifer finn ena sa bann kriz la? Li'nn dir akoz natir imin. Par natir imin, li pe dir sa enn dimoun egois ek avar. Kouma dir, sa vremem zistifikasion sistem kapitalis. Alor, kan nou get Leta kapitalis, sa ti bout nwar dan finision la, sa ti enn kar pous la, sa 250 banane. Wi. Me sannla la, li enn regn par enn klas dirizan minoriter, bien tipti ki apel kapitalis. Savedir zot kontrol kapital. Kapital ki li ete, li bann zafer ki'nn ranze dan lepase par travayer ki'nn fini mor. An zeneral, sa se kapital. Lerla li osi later, later ki'nn devlope par travayer avan nou, ki'nn fini mor. Lerla li pa vinn pou tou dimoun, zot inn gagn li. Sa se regn sa bann kalite dimoun la. Ek sa bout la, sa 5000 banane avan, li enn regn ant de trwa kalite klas dirizan, hein, enn pe pli pir ki kapitalis. Ena bann seki apel teokrat, savedir bann ki regne parski zot ena Bondie dan zot lame. Kouma zordi nou gagn bann ayatollah, li ankor enn teokrasi. Bondie inn dir li regne. Vatikan, li, li ti regne dan Lerop depi lan 400 ziska lan 1500 par la, li ti enn teokrasi. Savedir, Zezi Kri inn vinn lor later, li inn beni Sin Pier, Sin Pier inn beni lot, lot, lot lepap. Lerla lepap inn regne, inn pran tax. Donk finn pa trouv zot pe ale lor enn saryo, pe al pran tax, pe al tortir dimoun tou. Savedir ti enn leta baze lor relizion. Lerla li, tou sa bann zafer la melanze, zot pa separe. Teokrasi li predominan dan koumansman. Lerla ou gagn bann regn par disan. Savedir, zot osi zot dir divine right of kings. Lerwa, li gagn permision pou regne par disan, wi, me divinite donn li permision. Li gagn drwa par Bondie. Me lerla so garson osi li pou gagn drwa par Bondie. Li al par disan. Ek sa, parfwa apel enn aristokrasi, enn monarsi. Ek monarsi ek aristokrasi, li, li regn ansam, li. Ek kouma dan Lafrans, aristokrasi inn amer dan monarsi, lerla donn koudme pou desann zot. Me nou gagn, savedir li par disan. Ek lerla, trwaziem, amezir nou pe al ver sa kapitalism la, enn sel kou li vinn o pouvwar, ena bann merkantilis, savedir bann komersan ki vinn for. Sa bann konpagni de Zend ki vinn isi Moris la. Odire pa zis gouvernman angle, pa franse, pa olande ki vinn isi. Donk, dan liv listwar, zot touletan fer enn konfizion, zot dir, me lerla, bann Olande inn pran li. Ki ete Olande? A, lerwa inn donn enn patant a enn konpagni de Zend ki vinn isi. Savedir nou gagn deza enn melanz ant lerwa ek li, li gagn permi divin, ek lerla li, li ena so konpagni ki li, li donn patant. Alor, ou gagn enn regn dan sa bout la par sa kalite, enn zafer dominer pir ek sinp. Ek dimoun touletan pe trouv dimoun move parski dimoun vinn move parski nou domine. Vwala. Akoz nou pe viv sou sa dominasion la, bann tandans ki enpe pli move dan nou reelman vinn pli for. Alor, sa bann kalite regn la, aster la, nou ena pou gete ki teori lor leta ki kapav an mem tan anglob tou sa bann diferan kalite leta, teokrasi, avek lerwa, larenn, sistem kapitalis ek so espes demokrasi bourzwa, li anglob tou sa la, e li apiy lor enn fason get limanite ki pa ti touletan kouma sa zistifikasion ki ena leta zordi. Ek lerla, dan koumansman, mo ti dir ena de fason pou get, de kouran dopinion pou get leta. Ena enn ki dir, ek sannla la, par exanp, mo ti touletan soke ki boukou dimoun dan Amnesty International ena sa kalite fason get li. Zot pou dir koumsa, touletan imin ti viv dan barbari. Zot servi sa mo la, ti viv dan barbari, pe antretouy zot, tou sa la. Ek lerla pa kone kifer, zot enpe konfi lor la. Me dousman, dousman, nou gagn leta. Lerla, leta inn sign bann konvansion, drwa de lom, tou sa la, depi Revolision Fransez. Ek lerla, koumsa, nou siviliz nou par sa bann konvansion ki leta inn donn nou. Inn rann nou mari servis, inn donn nou sa bann konvansion la. Ek lerla, li explik kifer, kan ou koze kikenn kouma Lindley Couronne, li pou dir, me wi, nou bizin fer enn deba avek Raddhoa kan li ti vivan, avek komiser lapolis, parski li trouv li form parti dan sa leta ki pe anpes lezot dimoun fer barbarite. Tandis ki nou, nou pe trouv Raddhoa ek leta kouma seki pe provok oubien omwin li enn instriman de sa barbarite la. Li konpletman lekontrer. Ek dimoun ki pli dekrir leta bien, ek mem bann dimoun ki pa marxis dakor sa, se Karl Marx limem. Savedir so tez, kan li, li pou dir, enn leta, li sirtou bann dimoun ki gard enn sirplis pou enn minorite. Li sirtou pran tax ar dimoun, e li sirtou ena enn lafors lapolis oubien enn larme ki separe depi sosiete. Li pa zis tou dimoun ki pe defann drwa, me li separe, li anplwaye. Lerla, tou sa la, li form leta, e so bi, se pou gard enn minorite dan enn pozision kot li kapav zwir travay enn gran mazorite. Sa so definision. E lerla so definision, li inklir ki pa ti ena leta avan ki ti ena sa inegalite. Alor, so definision, li pran sa bout rafia la net. Tandis ki bann lezot definision, zot bien, bien, bien limitatif. Mo pou donn enn de lide ki manier zot limitatif, me avan mo vinn lor la, Karl Marx so definision, li osi al apre sistem de klas. Parski li, dan so definision, ek seki nou kouran, nou osi nou krwar sa, se si enn zour, kan nou ena enn lepok kot ena ase prodiksion pou nouri lemond net, kouma zordi nou ena. Zordi, potansielman, tou dimoun dan lemond pa ti bizin ena personn gagn fin. Si pa ti ena inegalite, tou dimoun pou ena trwa repa par zour. Plis enn ta lezot zafer, hein? Letan lib, lar, kiltir, spor, tou. Me lerla, si ou kapav ariv sa egalite la, savedir ranvers sa sistem de klas, enn regn par enn minorite la, lerla li pa neseser Leta. Savedir tou bann zafer ki Leta fer, pou fer par dimoun, li pa pou separe. Savedir enn dimoun, li pou travay, dizon, de zour dan karo, de zour dan enn lizinn intelektiel, ek lerla, petet de zour dan ladministrasion. Alor, pa pou ena Leta separe. Tou dimoun li pou limem. Ek bann zafer pou bien pli lokalize, ou pou ena delege ki ale, ou ena bann zafer pou vote, kouma bann smartphones, pa ki zafer, si ou anvi konverse. Nou kapav mazinn enn sosiete kot pena Leta. Alor, sa deziem fason get Leta, li tini lor letan, li fie lor enn definision natir imin ki pli rezonab, e li tini lor letan dan lavenir osi. Alor, nou, li enn pwin bien, bien for pou nou, me osi li enn pwin bien, bien difisil pou partaz ek lezot dimoun, parski li bien abstre, e an mem tan, dimoun osi per Leta. Li abstre, alor zot pa konpran li, e zot osi per li, avek rezon dan enn sans. Me mo ti pou kontan lir bann tez ki pli afekte nou fason get Leta dan lepok modern. Mo fer enpe bann appendix. Ena, seki petet afekte nou definision Leta, manier nou trouv Leta boukou, se enn boug, so nom inn vinn dan nou langaz, mem an kreol, li apel Niccolo Machiavelli. Li ti viv exakteman 500 banane de sela. Li ti pe ekrir 500 banane de sela, dan Litali. Ek Litali ti plas kot ti ena pli boukou sa bann komersan, ki, on dirait, avan ena regn kapitalis, nou ena Genoa, Veniz, tou sa bann city states, Bologna, kot zot ti ena enn sivilizasion sedanter bien avanse. E lerla Machiavelli, li inn fer enn tez apel Le Prince. An angle, The Prince, mo pa kone an italien ki li ete. Me li, li finn dekrir pouvwar, kan kikenn o pouvwar, kouma kiksoz ki li bizin par definision pa swiv mem moralite ki moralite ordiner. Dan enn sertin sans, li konpran ki li sa, kan imin inn kase depi sa egalite dan lekel nou viv pou 160 an, li konn sa. Savedir moralite ant nou kouma dimoun, Machiavelli pou dir sa, li enn zafer, me Leta, li, li ena enn lot moralite. Kan li, li pou pran tax, li pa vol. Kan li, li pou touy dimoun, li pa krim. Li lager. Ek li, li invant sa konsep raison d'État. Savedir ena enn lot moralite pou dimoun, enn lot moralite pou Leta. E si nou konpran sa, li pli fasil pou nou mem koz kont nou adverser oubien adres nou adverser, parski zot pe trouv ki Leta, li kiksoz ki pa bizin ena mem moralite ordiner. Li fer seki neseser. Parski li pe, kouma dir, anpes twa tom dan sa trou de barbarite la. Alor, ena bann zafer li oblize fer, li oblize touye, li oblize pran tax, li oblize fer seki li anvi, li oblize donn twa enn kart idantite, li ale mem, hein. Ek, alor, tousala pou depann osi lor balans de fors. Alor, premie ki mo'nn mansione, se Machiavelli, 1513 par la. Lerla, tou lezot, mo pran bann dat aproksimatif kan zot ti pe ekrir. 100 banane pli tar, preske, anfin, enn tigit plis, 1650, ena enn filozof apel Hobbes, Thomas Hobbes, li'nn ekrir enn liv apel Leviathan, Leviathan, e nou get enn fim tou resaman apel Leviathan, ek li'nn pran li depi sa liv la an parti. Ek li, seki kle dan seki li, li'nn dir, li dir koumsa, personn pa donn kiksoz, personn pa fer enn donasion, pa donn kiksoz, amwin sa enn bon pou li. Mo dir enn form egois, enn tigit pli rafine. Ek tou dimoun, kan li fer kiksoz, li pe anvi fer kiksoz pou limem. Savedir depi bien boner li vinn sa filozof ki koumans dir natir imin li sa zafer egois ek avar. Si ou done, li paret ou pe gagn mwins, sa fer ou pa avar, me non, li, li dir ou pe done parski ena lavantaz pou ou ladan. Ek li ena enn gran, gran linflians. 100 banane ankor, 1750, nou gagn Adam Smith. Aster la, li, li enn ekonomis. Ou trouve ki manier filozof gagn li avan, lerla enn ekonomis vini. Ek li, li dimoun ki invant sa koze, ena enn lame invizib, kouma dir, enpe kouma Bondie, ki vedir ki kan tou dimoun pe fer zot bann tranzaksion ekonomik, pe aste vande dan marse, li enn dibien pou tou dimoun alalong. Li fer enn zafer ki an bon pou tou dimoun alalong, mem si sakenn pe fer avar anver so kamarad. Li apel sa lame invizib. Sa Adam Smith, ekonomis. Ek lerla, kan nou vinn 1850, nou gagn enn istorien aster la, li pe vini get par deryer, ek li, li pe zistifie sa. Enn apel Macaulay, li istorien ki ti pli koni dan lepok viktorienn. Li dir, ki zafer ki ou kapav dir ki respekte konsep natir imin ki absoliman vre e iniverselman vre. Savedir, par devan, par deryer ek partou, hein. Ek so repons pou sa kestion la, limem, li reponn li, ena enn sel zafer, tou lom, zot ti dir alepok, all men, tou dimoun, azir par self-interest. Zot interese zis dan zot mem, par egois zot azir. Alor, kouma dir, dan sa 500 banane, e kan nou vinn 1950, lot 100 banane, nou gagn emerzans, seki nou deza kone, mo krwar Ram ti fer enn sesion lor emerzans sa kouran neoliberal, savedir li nouvo version de sa, kot Hayek ek Friedman, sa de ekonomis de drwat, ki ankor ezemonik zordi, zot vini ek zot tez, depi Chicago School, zot rapel, Ram ti rakont lor Chicago School, pou explik sa mem egois dan lepok modern, seki nou apel neoliberal, ki lerla Thatcher ek George Bush, ek avan li Reagan, lerla bann George Bush, tousala, ek Alan Greenspan ki mo fek site, nou ankor dan sa vag la. Alor, on dirait sa donn enn lide ki zot tou, tou sa bann filozof, tou sa bann istorien, mo selekte enn de, enn de, hein, pou fer li pli fasil, tou sa bann ekonomis la, zot pa pe get limanite, zot pa ti mem kone limanite existe, sa longer ki nou gete lor la. Zot pa kone, parski dan zot lepok, pa ti konn sa. Zot ti assume ek zot ti sir zot ena rezon ki limanite ena 3000, 5000 banane, ek so totalite listwar, se lager de klas. Mem get Marx, parski li osi pe ekrir kan pa ti ankor konn sa bien. Li ti zis koumans devinn li, parski li pa dir The History of Humanity dan koumansman so Manifest Kominis, listwar limanite, se listwar enn lalit ant bann klas. Me li pe koz depi sa, dan nou bout rafia, li pe koz sa bout la. Me li, li diferan depi zot, parski li kone li pe koz sa bout la. E kan zot pe lir, zot pou remarke ki ena de mo, enn apel listwar, ek enn apel pre-listwar. Kan ou al gete dan ninport ki zafer, zot ki enn istorien ou enn pre-istorien. Listwar, li koz sa bout la, tradisionelman, li, on dirait li admet ki li an tor. Sa ki la, mo perdi so bout, ala li la, sa bout la. Sa listwar, tou leres zot ti krwar pre-listwar. Me zot ti krwar pre-listwar, li koumsa. Ziska la. Ler gete, asterla, sa 160 000 ki mo'nn fek dir, sa'nn fek dan dernie 4 an, mo krwar, li'nn vinn sa. Avan sa, dernie fwa mo fer sa kozri la, mo krwar, Sant Goumbani, pa ti ankor 160. Amezir bann paleontolog gagn bann nouvo lezo, zot gagn bann nouvo dat ki ena nou, nou limanite. Ek bann anset pou nou osi, hein. Nou fek gagn enn sa mwa la dan Sidafrik, Naledi Man, ki li, li pa enn Homo sapiens. Li enn, me enn ominid, li dan sa, on dirait, mo krwar nou partaz enn kelke milion lane ar zot. Enn lot kalite, enpe enn ominid, zot apel li, kouma dir, li form parti dan bann ominid, me pa sa Homo sapiens ki la vinn Homo sapiens sapiens. Me seki interesan ladan, se, li oule dir ki amezir nou pe viv zordi zour, on dirait, nou pe gagn de pli an pli prev ki natir imin, li pa zis sa dernie ti bout la. Parski nou'nn sirviv an bien, ek tou dimoun de pli an pli pe dakor. Tou sa bann paleontolog pa pe gagn bann dimoun ki paret blese par lager, par exanp, kan zot gagn zot bann lezo. Alor, li enn zafer bien, bien interesan. Ek lerla, ena enpe bann puzzle lozik, mo pa kone si zot anvi enn, ki montre dezavantaz sa tez egois. Zot anvi enn anler? Ale. Ena prizonie A ek prizonie B. Zot ferme, e zot pa pou kapav koz ar zot kamarad. E sistem la, legal ki aplike pou zot, se si toulede konfese, zot fini konn zot santans, tou, hein? Si toulede konfese, me zot pa kapav koz ansam. Si toulede konfese, zot sakenn pou gagn 5 an. Parski zot pou dir, me sirman, zot inn fer li parski toulede inn konfese, zot pou gagn 5 an. Si toulede pa konfese, li pou enpe difisil, bann mazistra ek ziz pou enpe doute, zot pou donn zot 2 an, 2 an. Si A konfese, me B pa konfese, lerla B, akoz li pa'nn konfese, me li pou gagn enn mari santans, parski zot pou kone li vre ek li pe nie li, li pou gagn 10 an, lot la pou gagn, seki finn konfese pou gagn zis 6 mwa. Ek lot kote parey. Alor, so konklizion, ek personn pa lager ar sa, se toulede benefisie par toulede pa konfese. Zot gagn enn total de 4 banane. Sinon, zot gagn enn total 10 banane, si li 5 an, 5 an. Sinon, zot gagn 10 an edmi total. Alor, an zeneral, si zot ti kapav koopere pou pa konfese, zot ti pou gagn mwins. Alor, li, bann, kouma dir, bann zwe lozik pou sey, kouma dir, koup lerb anba lipie sa lourder filozofik ki dominn tou refleksion ekonomik, filozofik, sosiolozik, lekonomi politik, sians politik, tousala, ziska ninport ki dimoun nou dimande dan lari, li pou donn enn zafer ki tom dan sa, to kone Thomas Hobbes ek Adam Smith ek Macaulay ek ziska Hayek ek Greenspan, zot manier zot pou dekrir li, tou nou bann kamarad, tou bann dimoun otour de nou, pou ena enn version similer lor Leta. Ek lor sa not la, petet nou kapav ouver deba ek tou dimoun responn, poz kestion atraver la prezidans. Li interesan pou get Leta dan sa faz.